न्यंमिपासापिं, लिपि विशेषज्ञ पण्डित हेमराज शाक्य कन्हय् अथे धइगु तछलाथ्व चतुर्दशी मेकथं धायेगु जूसा चाहिँ नि असारया 7 गते शुक्रबार खुन्हु चाहिँ नि वय्कःया बुदिं लाःगुलिं वय्कःया नेपाल संस्कृतिया मूलुखा नांगु सफुती च्वंगु थीथी च्वसु ब्वनीगु झ्वलय् थौं छपु गजु नांगु च्वसु ब्वने त्यना। थ्व हे च्वसु ब्वनाः वय्कःयात चाहिँ नि श्रद्धाञ्जलि नं देछायाच्वना। आः न्यनादिसँ पण्डित हेमराज शाक्यं च्वयातःगु नेपाल संस्कृतिया मूलुखा नांगु सफुती च्वंगु गजु नांगु च्वसु। गजु। प्राकृतिक सुन्दर कला कौशलं जायाच्वंगु नेपाल देश गुलि नं विविध देव देवतापिनिगु आवासस्थान अथे धइगु देव प्रासाद, मन्दिर, देवगल, बहाबही तथा लाय्कू, आगंछेँ आदि स्थानस दक्वसिबय् च्वय्‌गु तल्लाय् सर्वोपरि स्थान सम्मानपूर्वक सुसज्जित यानातयातःगु गुगु खः चूडाम सुवर्ण कलशयात झीसं गजु धया वयाच्वनागु जुल। आः प्रश्न न्ह्यथनी, गजुया अर्थ छु? अले गजु सम्पूर्ण देवालयया सिरय् छाय् तल? थ्व गजु शब्दया नेपाल भाषापाखें नामाकरण जूगु खने दु। गुलि नं गजु दइच्वन, अपिं ब्याक्क शत प्रतिशत धइथें देवगृह, देवगलया च्वकाय् प्रतिष्ठित याइगु जुयाच्वन। अकिं देवगल जुयाः संक्षिप्तीकरण अथवा उकिया अपभ्रंश शब्द खः देगः। गुगु देगःया च्वकाय् सम्मानपूर्वक तये योग्यगु सुन्दर शान्तगु शास्त्रोक्त लक्षण प्रमाण अनुसारं मिले जुइक दय्कातःगु च्वलामूयात गजु धइगु नाम सिद्ध जुल। नेपाल भाषायागु व्याकरण पद्धति अनुसार साधारण जाति अथवा व्यक्तिवाचक संज्ञा ल्यूने जु धइगु विशेष प्रयोग जुइ मखु। खास यानाः आदरणीय, सम्माननीय, वन्दनीय व्यक्ति अथवा जातिया ल्यूने जक जु प्रत्यय जुइ। गथे गुरु, गुरुजु, वन्द्य, वन्द्यजु, ब्रह्मु, ब्रह्मुजु, जोशी, जोशीजु। थुकिं सीदत कि साधारण सम्मानया विषयय् छगः जक जु आखः प्रयोग जुइ। थ्व स्वयाः नं अप्वः विशेष स्वागत सम्मान याये बहःम्ह राजाया निंतिं नेपाल भाषाय् राजायात निगः जु आखः प्रयोग यासें जुजु धया वयाच्वन। अतएव नेपाल अधिराज्यय् दुने च्वंगु न्ह्यागुं देव प्रासाद स्वः वने धाःसां थःथःगु गच्छे अनुसारं लुँ, सिजः, लि तथा ल्वहं अले अप्पायागु जूसां गजु दय्काः स्थापना याना तये धुंकी। छथाय् निथाय् विविध कारणवश गजु मदुगु देगः नं खने दु। प्रसंगवश प्रमाणया लागि थ्व धाये फु कि चम्पापुर वादेशय् च्वंगु श्री निवास मल्लं दय्काः ब्यूगु वज्रवाराही देगलय् एवं काठमाडौं अशोक विनायक अथे धइगु मरु गणेशया देगलय् परम्परागत गजु मतयेगु प्रथा कायम जुयाच्वन। थ्व मेगु हे विषय खः। प्रायः वास्तु निर्माण विधि कथं देव प्रासाद न्ह्यागु शैली थजुइमाः मन्दिरया सर्वोपरि स्थानय् गजु दय्काः तयेगु थ्व अनिवार्य विषय जुइ धुंकूगु दु। झीगु नेपालया सांस्कृतिक परम्परा अनुसार गजु स्थापना यायेगु छगू अलग विधि हे उल्लेख जुयाच्वंगु दु, गुकियात सुवर्ण कलश ध्वजावरोहण विधि धाइ। थुज्वःगु विधि च्वइतःगु प्राचीन पाण्डुलिपि ग्रन्थत नेपाल राष्ट्रिय अभिलेखालयय् वनाः स्वः वने धाःसा खनी। पुण्यभूमि नेपालय् प्रस्थापित विविध प्रकारया देव देवालयय् च्वंगु गजुया आकार प्रकार थःगु हे विशेषता व रहस्य सुलाच्वंगु दु। थुकी नेपालीगु संस्कृति अनुरूप कथं नेपालय् गुगु किसिमं देवता साधना याइगु खः, उगु हे रूपं झी श्रद्धेय अतीताचार्यपिन्सं थुगु गजुया आकार प्रकारय् भाव व्यञ्जन अभिव्यक्त यानातःगु खने दु। गथे बाह्य गुह्ययापिं विभिन्न देवतापिं साधना यानाः आह्वान याइबलय् सर्वप्रथम सुमेरु कल्पना याइ। उकी द्यःने कूटागार याने प्रासाद परिकल्पना याइ, अले यथायोग्य प्रमाणं आसन तयाबी। अले तिनि सम्पूर्ण देवता उत्पत्ति स्थान चिन्तामणि स्वरूप सुवर्ण कलश आराधना याइगु जुयाः हे जःखः न्हाय्कं सिन्हःमू साक्षी तयाः दथुइ कलश स्थापना यानाः देवता आराधना याना वइच्वंगु गुगु प्रथा खः अद्यापि झीगु समाजय् दुने विद्यमान हे तिनि। तदनुसार उगु देवता साधना प्रक्रिया नाप मिले जुइक आचार्ययागु निर्देशन मुताबिक कुशल कलाकारं गजुयागु परिकल्पना साकार रूपय् हयाबिल। थ्व हे परम्परागत कलाकारपिनिगु ज्यासलय् गुगु गजुया निर्माण जुल। गुगु गजुली अंकित यानातःगु छगू छगू आकार प्रकार व चिन्हया बारे विचार यानाः स्वत धाःसा देवता साधक कर्म नाप ठिक्क ठिक्क अर्थ विशुद्ध मिले जू वः। न्हापां देवता साधना यायेत सुमेरु परिकल्पना याये थें थुकिं कलाकारं चतुर्द्वीप, सप्तसागर, सप्तरत्नया प्रतीकात्मक सुमेरुया अर्थय् शिखर कूटया लसि वय्क भगिं दय्कल। अले थ्व हे भगिं दय्के धुंसेंलि प्रासाद मण्डल कूटागारय् देवता बिज्याकेत गथे दश दिशय् बिज्यानाच्वंपिं देवतापिन्त घण्ट थानाः समाचार बियाः आराधना यानाः देवता आवेश व प्रवेश यानाः यथास्थानय् बिज्याकी। उगु हे रूपं भगिंया द्यःने घण्टाकार दय्काः तयाबिल। घण्ट थानाः आचार्ययागु निमन्त्रणानुसार देवता बिज्यासेंलि आसन स्वरूप पलेस्वानय् बिज्याकी थें थुकी कलाकारं घण्टाकारया द्यःने पद्माकृति अम्बसा दय्कल। श्रद्धा निश्चय रूपी परमासन प्रस्तुत याये धुंकाः हानं उकी द्यःने आराध्य देवतया प्रतिनिधि स्वरूप सुवर्ण कलश विराजमान याइ थें अम्बसयां च्वय् कलश ग्वः दय्काः तयाबिल। थुगु कलश ग्वःया लुखा निगू तल्ला खनेदु। छगू तल्ला कलशया लुखा जुल, मेगु छगू तल्ला अप्वः तःगुया मतलब थ्व खः कि गथे आचार्यं कलश साधन याइबलय् कलशया द्यःने दाफः स्वांकचा व शंख, किसली एवं छत्र तइगु खः। उकियागु भावना सम्झना यानातःगु धाइ। अझ थुगु कलश लुखाया द्यःने नारियल फल अर्थात् नैक्याः ग्वः थें ज्याःगु गजूया च्वका यःमरि च्वका थें च्वाम्मुसे च्वंकातःगु खने दइ। थुकिया मतलब थ्व खः, आचार्य कलशया दुने देवता आह्वान याये निम्तिं जीवन्यास तथा प्राण प्रतिष्ठा याइ। अथे हे थुगु साधन कर्म द्वारा उगु कलशया दुने आराध्य देवतायागु प्राणहंस प्रवेश जुइ धुंसेंलि अनयागु रश्मि कलशया लुखां मतया ज्योति प्रकाश जुइ थें पिहां वयाच्वंगु धइगु भावना यानातःगु खः। थुकियात मेगु अर्थय् उष्णीष चूडामणि संज्ञा बियाः ज्योति प्रकाशया आदर्श मानय् यानातःगु दु। छगू अर्थय् थथे नारियल फल अर्थात् नैक्याः ग्वः च्वय् तयेगु प्रमाण नेपाःया थःगु सांस्कृतिक अनुसार सम्पूर्ण साधन कर्म निर्विघ्न साथ सुसम्पन्न जुल धइगु सांकेतिक खः। गथे बुंगद्यःया रथ जात्राया अन्तिम दिन थति त्वालय् तइबलय् लगं याःया भुज्या खुन्हु थुगु वर्षया जात्रा आनन्दपूर्वक इतिश्री जुल, सकलयात जयवर सिद्धि प्राप्त जुल धइगु भावना यासें रथसं नैक्यालं लुइगु याना वइच्वन। अथे हे ततःधंगु यज्ञ यागादि महान उत्सव कर्मय् नं। उपर्युक्त सम्पूर्ण लक्षण प्रमाण मिलय् जूगु गुगु आकार प्रकार खः, उकियात थौं झीगु समाजं गजूया नामं सम्बोधन याना वइच्वन। थुकियात मेगु अर्थय् विचार याना स्वत धाःसा सच्चिदानन्द परमात्मा परमेश्वरयागु आत्मबिम्ब खः, जीवात्मा प्राणीपिनिगु जीवनया परम उद्देश्य खः। आचार्ययागु साधन कर्मयागु जागरण खः, श्रद्धालु भक्तजनपिनिगु प्रेरणाया दसु खः। कलाकारया अद्भुत कल्पनाया साकार खः, झीगु देशयागु सभ्य संस्कृतिया केन्द्रबिन्दु खः। मित्र राष्ट्र पर्यटकजनपिनिगु विहंगम दृश्य प्रथम संकेत खः। देशघातक नगर उपद्रवकारक खुँतय्‌गु दृष्टिपात जुइगु छगू चुम्बक नं खः धइगु झलक इतिहासं कना वइच्वंगु दु। अतिरिक्त आस्तिकवादी सज्जनपिनिगु धार्मिक विश्वासपाखें सुविनीतपूर्वक शिर क्वछुकीगु छगू आकर्षक खः। एवं रीति स्वयाः गुम्हेस्यां परदेश गमन जुइबलय् यानी स्वस्ति मंगल यानाः पिहां वनीबलय् शुभ सूचकया रूपय् थ्व हे लुँ गजू स्वयाः आत्मसन्तोष यानाः वनीपिं नं नेवाः समाजय् आःतकं थ्व भावना जीवित जुयाच्वन तिनि। थुलि जक मखु, छेँनं पिहां वनीबलय् अथवा दुहां वयेबलय् अकस्मात गनं गुथाय् अशुभ सूचक खन धाःसा नं थुगु दोष निवारणया लागि झट्ट लुमंकाः देगलय् च्वंगु लुँ गजू प्रदर्शन यानागुलिं उगु विघ्न शान्ति जुइ धइगु जनविश्वास दु। थुज्याःगु लक्षण गुण संयुक्त गुलिं गुगुं मन्दिर निर्माण कार्य सिधय्‌काः गथे महाराज राजां राजसी पोशाक पुने धुंकाः दक्वसिबय् लिपा श्रीपेच छुइ थें प्रतिष्ठादि विधि विधान सहितगु देगलं गजूया मुकुटं धारण याये धुंकी। खजा, देगः दनेगु ज्या फुक्क फाक्क सिधय्‌काः अन्तिम गजू स्थापना याइ धाइके सुं तार्किक जन थपाय्‌सकं महत्त्वपूर्णगु लक्षणगु गजू छाय् दक्वसिबय् लिपा तल धाइ। तर लिपा लानाः नं सर्वोपरि स्थानसं सुप्रतिष्ठित जुइ दुगु हे गजूया थःगु हे विशेषता खः, सौभाग्य खः। गुगुं मन्दिर दर्शन याः वनीबलय् अज्ञात यात्रीतय्‌त यानंनिसें अमुक मन्दिर हुँ खनीका धकाः आत्मसात पतिंचा धस्वाकाः सर्वप्रथम थ्व हे गजूयात क्यनाः परिचय बीगु जुयाच्वन। पण्डित हेमराज शाक्यं च्वयातःगु पति गजू नांगु शीर्षकया च्वसु थन हे क्वचाल। न्यनादीगुलिं यक्व यक्व सुभाय् दु।